Ira, wa'u ncara rima wa'u. Ndada ja ncara gaya labo li ina la Mone re. Kau do gaya ke kiri, gaya ke kanan, luncat. Ti baden ina la Mone be kiri be kanan. Dah, nam telepon wa'u Ama Bule wa'u. Jadi, jadi. Au si ngeri kai Ama Bule hantan HP. Ta be ra lao kain kamana? Ta bau ngapi kamana? Rima mancara. Kombi wunga kacaru iu Ama Bule kani. Ngeri kain hanta. Tua, ling telepon aku ka doho e. Ayo, hanta. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. De au ta rawi ke Ama? Nahu wunga kanggaro ke. Aina ja wale si. Duduk poin lalo nuntu re. Ina, na semangi tantu Ama e. Ndake ta Amae. Mada ke, wa'ura ncara rima ku Amae. Loa si re mai pe'e pu rima mada ke. Loa Ama ro? Oh, ampo si au-au. Jangankan mancara, kone mancihi di kancara ba nahu e. Irae, dempa lalo ne ita ke Amae. Mu loa mai ra bune Amae? Oh, nahu ma siap-siap wa'u. 1 menit nahu rongga ka uma, nahu ambi wa'u himporo ah. Kone dom-dom kita kan. Wati ja ipi si ndede. Kuku kekor harus Ama Bule. Awas ya, Bre. Wati Amae, wati wati. Wati Amae, assalamualaikum. Mada ngena ke. Nalo peringan untuk ketok kandede ra. De Ama ke na semangi palan. Alamak. Ala Muhammad, de ana durhaka e. Ma lao ta be? Ne'e lao pera ala ta Lana e. Mai mada ma loto. Mada mi Honda, aina daro. Oke, aman. Baik. Lah, tetap bayar utama agama. Ini sana, sengaja. Oh, ayo dong. Kanari-nari ana, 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 ana. Ana masuk. Ira ana, nari ana, ira ana, wa'a sampuru ita ri ana, woi, nari ana, nari ana, woi, ana. Ira ana, ira ana, nari, nari ja ana, ana, ana. Wah, dei asa kai Ama e. Syukur mada ma oto mu re. Gondol lah. Biar am ala. Ala, ala. Terima kasih, jago. Assalamualaikum, Dola. Waalaikumsalam. De icu jar ma ita ni Ama. Watipu kone raka samenit ma ita. Nggomi ana, ipi na kau ni. Santabe doho Ama, santabe doho. Doho ta ake Ama. Wara romo ilmu ita ke Amae. Na ngau ra, na ipi. Ada ku ilmu. Kombi ra kani mu ncai Doraemon Ama itu. Ne'e ko oce anae, ana durhaka ne ma oto ne. Ya, subhanallah, Amae. Pe'e pu ra mada ke, Amae, ira duha rima mada ke. Babau na anu rima nggomi re ana? Oh, nahu bade. Pasti ra hanu angi lao ina la Mone. Ina Mone gaya ke kiri, nggomi gaya ke kanan, pala na. De bade ja ra ita ni Ama, mada ne'e kacaru iu. Ira, ede sarjana ke nonton de anae. Irae, ita Ama, ma wara-wara mena ku, ayo pe'e ra mada Amae, irae, aina ja tebe ta ala si Ama, duha ke. Iyo, iyo, nama doa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ma ncara, nahu pu ma kancihimu. Ma pilin, nahu pu ma kacarumu. Asik, asik, asik. Tistri yang karawi wali hak barada ko perendem de. A few moments later. De, bune jara iun de ana? Ira Ama, ma ncara ke rima ku. De au kecemu wangga mada ira e. De ngoa pu ni ana, loa bade na ma be tan caki re ni. De ngoa ku kan ni wau. Ira e. Ka made ra e, tua da tupa ita Amae, lao mo boe rima mada ma ncara. De kurang ajar tua ita e, pea mada mu paci la wa'u ita. Ala ana, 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 ana. Ama, ne'e fantiki Ama. O Ama, mo kombi mbuda cowa Ama, te icu rai Ama roe. Tua kurang aja ma ka ti taho di ou, ti taho na. Ire. No, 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 no. Ah, look at the top of his head. Oh, ampo si au-au, jangankan ma ncara, kone ma kancihi di kancara ba nahu e. Oh, ampo si au-au, jangankan ma ncara, kone ma kancihi. Ampo di kancara. Oh, iya, harus benar, Bang. Oh, de. Assalamualaikum, Bala. Waalaikumsalam. Nuntu mada re? Iyo. Mau. Mau sesuatu. Iya, enggak ya, Bala malah sih. Wara romo ilmu ita ke Ama. De, na pe'e wa'u ja ni. Babau na anu rima nggomi re ana? Nahu bade ke. Gara-gara iha lao angi lao ma ina la Mone.